A winh tzonh ak'an permitir yik tzonh jawi t'a jun plataformas tik, hermanos. Desde el estudio de su servidor, Enrique Santizo Silvestre, originario de San Mateo Ixtatán, Huehuetenango, Guatemala. El propósito de este tu servidor es llevar la buena noticia a través de las alabanzas y predicaciones. Suscríbete en esta canal y ponga atención. Dichoso usted que lo estás escuchando, los que otros no están escuchando. Bendiciones. Y escuchamos Estéreo de Alabanza de la Renovación Carismática Católico. Escuchamos en este momento las alabanzas en nuestro idioma chuj de San Mateo. Icha ton tik jun, ex wuk'tak, ex wanab', tz'aj kik'anb'at junelxo stzalajk'olalil ko Mam Dios t'a ko kal ko nanhal. Ministerio de Alabanza Servidores de Cristo, de la comunidad Chichjoj, San Mateo Ixtatán. Escuchémoslo y demos la honra al Señor, hermanos. Wan kab'an yab'ixal winhaj apóstol San Mateo, ex wuk'tak, ex wanab', a través de jun b'it tik. A winhaj apóstol San Mateo tik, hermanos, manh wach'oklaj sb'eyb'al winh t'a yalanhtaxo. Pero cuando ix k'och slolonel Dios, cuando ix yilan sb'a winh yet' Jesús, Jesús ix ok' k'ol t'a winh, ix awtajoch winh sk'ayb'umok. A elanhchamel ix yak' tomar sdecisión, wach'chom ay sposición, ix yaktajkani, ix och tzak'an yet' Jesús. Kab'ek junelxo. Yuj chi' jun, ex wuk'tak, ex wanab', wach'chom jantak ko paltail, tas ix el ko k'ulan t'ay yalanhtaxo, pero tato a onh tik, ex wuk'tak, ex wanab', yet'ok kejmelal tzonh jawi t'ay spresencia winh ko Mam, sko k'anan niwank'olal t'a winh, a winh ol yak'nhej niwank'olal winh, hermanos. T'a junxo ratoal tik, ol kab' yab'ixal junxo winh anima, anhejtona' chuklaj sb'eyb'al, hermanos. Pero cuando ix k'och Jesús, a t'a jun winhaj Mateo tik, a Jesús tik ix k'och t'a winh. Axo jun winh tik ol kab'anpaxi, ch'ok pax yistoriail, ay yistoriail winhaj Zaqueo tik, to a winh, icha to a winh ix sayan ek' Jesús tik. Entonces, hay muchas formas, syalelk'ochi, ay tzijtum stzolalil tz'aj onh yik'anchanh ko Mam Dios. Muchas veces, ay b'aj a onh sko sayek'i, y ay pax b'aj jun a winh tzonh ik'anchanh, hermanos. Pero t'ay stzolalil, o mato t'ay skak'an wal och ko pensar, ko naub'tanhani, a ko Mam Dios tik, hermanos, te nanhal chab'il onh yuj ko masanil, awtab'il onh yuj en diferentes maneras, hermanos. Kab'ek'an junxo ko alabanzas, aton yab'ixal winhaj Zaqueo, hermanos. Sb'itej eb' hermanos Ministerio de Alabanza Servidores de Cristo, aton eb' tik ayek' eb' t'ay Chichjoj, San Mateo Ixtatán. ¡Aleluya! Gracias, Señor, por estar en tu presencia. Gracias, Padre, por tu misericordia, el cual no somos dignos, no soy digno de estar desde esta altura. Pero estoy aquí, no porque soy bueno, no porque yo quería, sino porque por tu misericordia. Entonces, esto me hace motivar a alabarte y glorificarte, Señor. Santo es tu nombre, Padre. Itananh ex wuk'tak, kom itak wanab', kab'ek, hermanos. Hermanos, hermanas, kak'ek kip, muchas veces manh jantak problemas, manh jantak juntzanh tas tz'ik'an, hermanos, sgana a chukal tik max onh k'ochlaj t'a spresencia Dios chi', hermanos. Muchas veces yet' vicio, yet' juntzanh chukal. Pero tato a onh tik, hermanos, kak' pural ko b'a, a Dios tik ol kolwaj pax ket'ok. Entonces, manh onh b'ateklaj elan t'a juntzanh komon lolonel tz'alchaji, wach'chom ay mach tz'a ojtannak tas ix el ko k'ulan t'a yalanhtaxo. Pero Dios sgana winh tzonh yak' niwank'olal winh, hermanos. Así que tzach wak' animar, wuk'tak, k'exanh wa'an, o mato k'e'anh wa'an. Puede ser t'a yalanhtaxo ix ach munlaj t'a yol sk'ab' ko Mam Dios. Y axo tiknek, mato puede ser te niwan k'ixwelal tas ix el a k'ulani. Pero axo tiknek, puede ser, hermanos, A to ay jab'ok icha to yuj juntzanh k'ixwub'tak ix el ha k'ulan chi', icha to a sjawi t'a yol ko pensar, skalan icha tik, a tekan to manhxo smojoklaj skochi. Mato ta talaj xchi anima, yo creo que manhxo skoch icha tik. Pero hermanos, a tato anima tik skak'b'at ko nab'en, tato anima tik sko na'ub'tanhej tas ol el yalani, tas ol el sk'ulani. Hermanos, a yuj juntzanh tik, icha to maxtzak yal mas, o sea, a juntzanh tik, más que todo, y muchas veces a anima tik manhok paxlaj chi' syak' pensar, hermanos. Muchas veces a winh enemigos tz'ak'anoch juntzanh tik t'a ko pensar yo, a juntzanh tik tz'ok ik'ankan jetan junelnhej. Pero hermanos, t'a jun ratoal tik, hermanos, yet'okab' ko paltail, yet'okab' ko choyanil, hermanos, tikne'ik kab'ek pax junxo, kak'ek junok buenos días t'a winh ko Mam t'a jun día domingoal tik, hermanos, yujto yuj wal Dios t'a winh, kolan ix yik'xi el ko wayanh winh, hermanos. Tas yuj, porque muchas veces tom jantak anima wach' sk'ol t'a ukub'ixi, t'a jun uj ek'nak, mato t'a jun año ix ko cha'och tik, axo pax tikne'ik, ay b'aj ayxo kusk'olal yoltak te' pat. Tzeyak' niwank'olal, ay wal jab'ok ruido. Pero, hermanos, kab'ek an slolonelal jun alabanza tik, hermanos. Gloria a Dios. Aleluya. Yuj wal Dios, tzach jawi a ko alabanzas t'a ko canal de YouTube, aton Enrique Santizo, Restaurando Alma para Cristo. Viva. Cristo vive. Ay. Hermanos, ak'ek compartir juntzanh ko alabanza tik. Yujto hermanos, jantak anima ay skusk'olal t'a spixan. Ay mach sjawi schab'k'olal yib'anh ko Mam Dios. Pero hermanos, yet'okab' juntzanh ko b'it tik, hermanos, kak' evangelizar eb' ket animail, ex wuk'tak ex wanab'. Ko kuchb'ejek ko b'a, ko b'uylejek b'at ko b'a, mokab' junok ajk'olalil, mokab' junok b'uchumtakil, hermanos. Ta ay tzin jab'ok ko jelanil junjun onh, ex wuk'tak ex wanab', ko puklajek ek' t'a ko patik. Icha chi' sgana Dios, según syal winh apóstol Pedro, t'a Hechos de los Apóstoles, hermanos. Yuj chi' jun, ex wuk'tak ex wanab', ko k'anek wal niwank'olal t'a winh ko Mam. Anima onh, hermanos. Muchas veces max kila sjawi debilidad t'a ko k'inal. Ta ay chichonk'olal, ta ay ajk'olal, hermanos, ko k'anek el t'a winh ko Mam, ol yik'el winh t'ayonh. Kak'ek wal kip, para que, hermano, manh tonhok skixtej ko tiempo. Amén y amén. Ichaton tik jun, wan kik'anb'at, hermanos, swach'k'olal ko Mam Dios t'a ko kal, t'a ko nanhal junjun onh. Axo pax tiknek an, yuj wal Dios, yujto hermanos, tas yuj, en el final, o sea, más que todo, ay jun syal eb' winh kaxlanh winak. En conclusión, xchi eb' winh, tas yuj ko gana skak'och Dios t'a ko k'ol, mato tas yuj Kajal Jesucristo ulnak ek' winh t'a jun yolyib'anhk'inal tik, ix ul yak'ancham sb'a yuj ko mul, ix yak'ankan jun lolonel tik winh, ix yak'ankan motivar eb' apóstoles winh, y anhejton pax a tikne'ik, ay eb' hermanos tzonh ak'an motivar, hermanos, tas yuj, porque al final, hermanos, a t'a jun yolyib'anhk'inal b'aj ayonh ek' tik, to ol kanok, ol onh chamok. Así que, hermanos, para que a jun tik, manhok in t'a yol wik swala', kab'ek an junxo ko alabanzas tik, hermanos, yet' jun tik, hermanos, este, slajwi jun ko tiempo tik t'a jun ratoal tik, ex wuk'tak ex wanab', komonok tzex tzalaji, ak'ek suscribir e b'a, yujto ol kak' seguir kak'ank'e ko alabanzas tik, hermanos. Tas gana jun, anhej wal winh chuk tik wan yak'an aprovechar, tom jantak chukal k'exanhil, hermanos, a través de juntzanh redes sociales tik. Pero hermanos, yo sé que Dios tiene un propósito, por eso Dios da capacidad a los hombres para crear todo esto, hermanos, para llegar en todo el mundo. Entonces, a winh komam tik manh tonhejoklaj ix yalkan winh: "Ixikek an t'a masanil yolyib'anhk'inal tik", xchi winh icha tik. Hermanos, te niwan swach'k'olal komam Dios tik, y mero yojtak winh, wan yilan winh que to a masanil eb' gobernantes t'a jun yolyib'anhk'inal tik ix yak'em tz'akanh eb' t'ay cada, hermanos, junjun smakb'enal chonhab'. Por ejemplo, ichok t'ay Estados Unidos tik, max yallaj kokomon eli cuando malaj autorización, ma ichok Guatemala, max yallaj kokomon b'at t'a junokxo, pero Dios es Dios, ¿quién podrá contra Dios? Y entonces Dios da capacidad al ser humano, la ciencia. Entonces, a través de estos redes sociales, hermanos, icha tik tz'aj kok'och t'a junjun chonhab' chi', hermanos. Entonces, no solamente ix onh schekkanb'at winh, y olxom kila' tas ol kok'ulok, mato olxom kila' tato ol onh k'och t'a jun b'a ix yal winh chi' mato ma'ay. May, hermanos, ik'ek nab'ek cuenta, anhejtona', hermanos, leman sayan manera winh chajtil yik tzonh k'och t'a jun b'a ix yalkan winh chi'. To ay sgana winh tzonh k'och, hermanos, to ay sgana winh sk'och slolonel winh tik t'a junjun chonhab', hermanos. ¿Ab'i? Puede ser también syil winh, ichok onh, hermanos, t'a meb'atak anima onh skoch icha tik, ay konecesidad. Muchas veces te ocupado kaj yet' tzin komunlajel mato, a veces te xak' koxepan kok'u. Entonces, a través de esto, ay b'ajtil max yallaj kob'at t'a jun k'alum, max yallaj kob'at t'a jun yaxlum. Entonces, pero también a través de esto redes sociales, hermanos, tzonh k'ochi. Yuj chi' jun tzex wak' invitar, wach'okab', hermanos, komunlajek yet'ok a través de este redes sociales, mokab'oknhejlaj juntzanh yik chukal tik, hermanos, skopukek'i t'a kokal, ya basta como cristiano, hermanos, okab' yik komam Dios skopukekb'at t'ay skal snanhal eb' anima. Tope icha chi' ol nanhpojaj, hermano, juntzanh chukal k'exanhil tik, porque, hermanos, la verdad, muchas cosas están sucediendo. Pero ach wuk'tak, ach wanab', ruman ach kan t'a yik komam Dios, tek'tek'okab' skutej kob'a. Yujto, hermanos, wach'chom skal syaelal, swach'elal meb' elob'iltakil, pero kak'ek kip, yujto t'a yolyib'anhk'inal tik manh kikoklaj jun lugar tik. Entonces, yuj wal Dios, hermanos, icha tik jay b'elanh snachajel wuj, y kab'ek an, kab'ek an junxo koalabanzas, sb'itej eb' hermano Ministerio de Alabanzas Servidores de Cristo, desde comunidad Chichjoj, San Mateo Ixtatán. Kab'ek an, ex wuk'tak, kab'ek an, ex wanab', kak'ek wal och kochikin tas ol yal jun koalabanzas tik, yujto jun olujoknhejton elk'ochi lo que tas syal jun koalabanza tik, ex wuk'tak, ex wanab'. Entonces, hermanos, kab'ek an, kab'ek an koalabanzas tik, hermanos. Yujto t'a jun ratoal tik jun, parece que to a ichalaj to a koseñal tas tzum sk'ulej, entonces, pero ak'ek niwank'olal. Kab'ek koalabanzas an, kab'ek koalabanzas. Gloria a Dios. Cristo vive. Aleluya, hermanos. Exhmutat, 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 exhmutat. Oloncharo, exhmutat, exhmutat, exhmutat. Gloria a Jesús. Konh tzalajek, hermanos, konh tzalajek, wuk'tak, wanab'. Yujto t'a jun yolyib'anhk'inal tik ol onh chamel, hermanos. Pero, hermanos, en realidad manh ol onh lajwellaj. Yujto ol b'at kil winh komam, ex wuk'tak, ex wanab'. Manh onh kuseklaj, kak'ek kip t'a slolonel komam Dios. Yujto, hermanos, ay wal jun ket'tal tik listaxo yaj yuj winh. Desde ya swak' yujwal diosal t'ayex, yujto ini ix eyab' koalabanzas, hermanos. A tik tzonh kani, yujto jun, ichok in t'a jun ratoal tik, hermanos, to yatak wal ayin swab'i, pero tzin nib'ej eyoración, okab' ex tzeyak' junok eyoración wuj, hermanos. Yo sé que a in icha tik, bueno, yuj wal Dios pax t'a winh komam, yujto, hermanos, pues icha tik tz'aj, hermanos, onh yik'an winh t'a yol sk'ab' slolonel. Entonces, t'a jun ratoal tik an, yuj wal Dios, hermanos. Bendiciones y buenos días.